Lao ke, sa kere. Ala, ala e. Matang kio, matang kio. Dia wali. Ede de, ake je. Ake rasa re. Oke. Mai ya, kakak, mai tuh. Jadi itu. Lao ke raka e. Ala, ala e. Matang kio, matang kio. Dia wali. Ede de, ake je. Ake rasa re. Nah, iya. Tio rasa. Londo, londo ta. Londo ta. Ake ipa pae na ni. To'i na muta. Yo. Baru murah. Baru murah. Ni lampa naka, ni lampa, lampa naka. Kak, mai. Mai, mai. Caru ta. Baru murah. Yo, una bare. Wa'u mi tua e, ni lao eda rasa e. Ala, caru, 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 iyo e. Bune mi tua eda rasa re? Caru rasa ke? Tak mana kai uta kan. Bune apa tolo doho, caru ja ka? Fare doho ka? Kidi lao. Syukur alhamdulillah. Dia mai, entah lampa-lampa ta? Wa'u tua eda rasa e. Iya. Bune apa ta? Lah. Halo. Ba taho, Mas. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Lao lampa takim tua. Kali so Sadia. Tindakin uman to inde. Caru jara to'i oto de. Anta. Asal. Ede au kai. Ale, tuh, kacang.